Beshana CAS. Tuju nĩwona ona CAS katiba, koti yaĩtye ivo. Ona ũyu yaĩtye, lakini Public Service Commission aisye ala mekwenda ma apply. No nĩngwenda ku apply. Wenda ku apply yao? Wenda ku apply, yani CAS wa chao? CAS ila wendeka. Tatunju. CAS kana CS? Ve tofauti. Ndo basi ndikeni. Wenda chawe? CAS. CAS. Wasiara? Wenda CS kana nĩ CAS? We wenda nende kĩ? Ai, yenyewe ngwenda, wenda, nĩ wo kwenda. Petro, tofauti ya CS na CS, CS, sionthe ti ũndũ ũmwe. Vanda. Petro, tofauti. Ila nzeo nĩ thĩva? Ĩla nene nĩ CS. Ĩla, na ĩla nini? CAS. Niende, wasya ĩla nene nĩ CS. CS. Secretary, Cabinet Secretary. Oh, Cabinet Secretary. Cabinet Secretary nĩ nathelile. Kũu enda CAS. Nenda CAS. Wa kĩw'ũ. Wa kĩw'ũ. Wa kĩw'ũ. Kana CAS wa security. Wa kĩw'ũ security. Ako CAS no assistant minister. Nake PS. PS yevo bado. Na ima kuna we ata. CAS tiwo PS. CS nĩ cabinet secretary. Kĩla ministry PS, ũla nĩ permanent secretary, ũla nĩwe accounting officer. Then ve CAS, ũla nĩwe wĩ nthĩ, mũtetheesya wa CS. Ateva minister ateva, ũyũ akethĩa no anene. Ĩĩ, no athi wakilishe. Na no wakilishe. Na no wakilishe. In fact, PS mũno mũno mathumĩla no regime ya President Uhuru Kenyatta tũnonie ma PS ta, na Kibaki, Kibaki. Kibaki mayumĩla mũno. Kawaida PS ndaumĩlaa mũno. Ndaumĩlaa tondũ ona yu ũkakũlwa wa kĩw'ũ ndwĩsĩ nĩ wĩva. Yu andũ ta kina Mwea ũla, ĩĩ, wa finance. Ĩĩ. So, PS mayumĩlaa mũno. Wasyo na atũande ovo. Of course, mayũkĩte ũkuma nĩngĩ na this new regime. Na yu ĩla nĩw'a permanent na asya ndaumwe silikalĩ ĩno yalika. Ndaumwa na nini, interview nĩnekĩliwe. Aua. Andũ ma apply na ma shortlist yo. Oĩ silikalĩ ĩsu nĩyo yatumie twona PS onakwa ndimwĩsĩ. PS mũno mũno mayĩthaa me in the limelight. Whether nĩ CS na tene wĩsĩ aĩ minister na assistant minister. Na katiba kavetwa vo wa Assistant minister. Ĩĩ. Na aeka kwĩtwa minister. Twa CS. Cabinet secretary. Cabinet secretary. Ai. Lakini yu President Uhuru Kenyatta nake oka create kĩndũ kĩtawa CAS, Chief Administrative Secretary. Ũla nĩ equal ya assistant minister. Ĩĩ. Kana mũtetheesya wa minister. Ii naĩ kina Wavinya Ndeti, kina Mercy Mwangangi. Mercy Mwangangi. Kina Musyoka Kala. Aya, aya. Kalembe. Aye, Kalembe ndatwĩka CS. Kalembe CS wacho. Mwa wa portfolio. Portfolio nĩ kyaũ? Portfolio. Portfolio. Kalembe kwani, Kalembe ndiatie asya nake nĩ mũnene. Mũnene wa kyaũ? Wa government. Pa, ĩndĩ. Kwani kona ejawa na kwie janda kwie, ejawa. Sitting of the foreign affairs. Ena ndiye vandu waisye. Onye ndũkamũthio nakwa nĩ nthĩnĩ wa silikalĩ na nĩ mũnene. Na Songo ndaisĩ nĩwe deep state ya serikali ĩno. Sungu, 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 kalanga nũkwenda ĩ. Ati ma depression. Nĩkĩ? Ũsanga ũtali ũndũ ũmwe nethio kũmanya Bonaventure, eh? Ona koti. Pala yu tĩvikĩte yu. Nyie ngakũlw'a. Vai mũndũ waĩle kwovwa atathimĩtwe mũtwe. Vai mũndũ waĩle kwovwa atathimĩtwe mũtwe. Kĩkwĩ makwani amwe mekĩka ũkew'a koti ya syambo thiasi ũima wake wa kĩlĩko. Nĩwĩsĩ na alafani. Mũno manda. Ma wanda wote syĩndũ sya mĩthemba ta ĩsu. But for now, kĩla mũndũ waĩle ũthimwa. Ona ũtanamba ũsũngĩa mũndũ ĩkũlyo wa ũkũlya kana wa ũtavya, amba ĩsilya mũno, kana amba, yani, nũndũ rĩu sio maũndũ amwe meonana na ĩzungu, ti mũndũ waĩle kwoswa aĩ na ũito. Nũndũ inziara? Nũndũ aneni anziara? Oe, anenete maũndũ maingĩ mũno. Ta meva? Ala me matonya ũ raise eyebrows. Ĩno nĩ asũngĩte Uhuru. Akasya? Akasya, "Yu kũu State House, ũyũ mũndũ wasisya kona." Nĩw'o. We waveniwe kĩvĩla? Avenu nũ? Nĩ impeachment. Na ko impeachiwe nĩ Uhuru. Ndasya ũu nĩngĩ, kuonana nake. Hapana, nĩ thĩna, nĩ prison nĩ thili. Nĩakwĩie ona ũtavany'a yu. Ũtavany'a. Nĩkuo pastor yũkĩlaa akauma ndio kanisa mana. Na mĩsoelo ũkũsoma. Akwĩye Bible. Yĩtyo ũyũ angĩkwĩa, maũndũ amwe ndũkambe ũkua, ndũkambe ũmbaĩ. Nũngwĩw'a? Oiwa mũtavany'a atavany'a ũimbaĩ, kĩla waweta. Kĩla waweta. Ũyũ mũtavany'a ũkĩlaa akaumania kanisa. Aja, bewe kwanza ona ndio kotinĩ. Atina ũtavya. Mũtavany'a? Na kĩtumi kya thi kotinĩ, avoyeie mũndũ. Na mũndũ ũsu ambeti. Na ambeti aya. Aya bet. Aya bet. Na ndasyoka ĩngĩ kanisani. Amũvoye aya bet. Amwoneie ndata. Esi ve kĩũndũ kĩkwĩkĩka kwake kyumwa kĩu. Na mũndũ ũsu asya amen. Lakini we mũndũ ũsu, we akĩtaa, ũtio pastor ũndũ ũkwathanĩa. Mwana ũsu anaya mbeti. Anaya almost, siendete o milioni. Ĩ mwana ũsu ndanesa ũsyoka ku kanisani. Yu endai. Actually, asikatĩte mandweli. Mwana wambe ũkwatwa, nũndũ pastor asiona nĩ ũrekondĩte kĩla maneenea, na imũvoyea. Asyoka asikatwa, amũnenge kĩlungu kya ĩkũmi. Ũndũ wa kelĩ, vekiwe mĩao ya, ĩndĩ asia mĩao ya kyaũ, ya agreement, ũkethĩa no tondũ kanisa yu ũndũ ona KRA, kĩlungu kya ĩkũmi kĩthe kĩ nthĩnĩ wa mĩao. Na kĩ mĩao, kĩ katika mĩao ya Ngai. Mwana ũsu pastor asya ya Ngai nĩ mũvũthya. Ikuwe baya. Kwani kĩlungu kya Ngai ko kyake? Kĩlungu kya ĩkũmi ko kyake? Nĩ kyaũ? Ndotwaa kanisani, ũthona wũmaisa, lakini kũwele kũkĩlĩmũ ta kyake. Ĩĩ, ekilimu nũndũ yu enda kĩkĩwe ta, tondũ ona KRA koti. Etha ũthũkũmaa silingi ana. Ayo manthe ũngĩ atethye. Pastor yo. Usiathi amanthe ũngĩ atethye. Pastor. Kondo kwa kiumo. Kyaũ? Kya mũthũkũmi. Wewa. Ũsu. Amanthe ũngĩ atethye. Emanthe ũngĩ atethye nũwe ne mũndũ mpaka akaya mbeti. Ayo nĩ mũndũ mpaka akaya mbeti. Kana ũkwambĩa ala mawolo ma Kenya. Ĩ betting nĩ biblical? Betting. Betting. Betting nĩ bahati. Nĩ mbĩtĩkĩlĩe maandĩko? Ti tinde. Tinde. Nĩ mbĩtĩkĩlĩe nĩ maandĩko ĩ kana iye, kawasya tinde. Na vandũ ũkwĩa, Musalia Mudavadi akũlw'a Wetangula asya, katiba haiva lakini mĩao ndĩũlea. Na ĩno ti ngwete maandĩkonĩ, na maandĩko mayũlea mbeti. Ba, ndũtũlĩte mĩao. Kũbeti nĩ ta kũtatĩthya bahati. Kumya kĩlungu wendi wa mwene. But yele kwĩtha wĩ mwĩao. Na wele kwĩtha wĩ answerable kwa Ngai waku, ti mũndũ. Pastor nĩwe ũvoyea. Wakwata wĩa. Wakwata wĩa waandĩkwa silingi 1000. Koti watila, kya vinya, na koti ndũnakũandĩka. Wenda vethe vate mwĩao nĩkĩ? Wa kwĩkala. Ũkaumya kĩlungu kya ĩkũmi. Mwĩao wĩvo ndinengetwe nĩ Ngai wa kumya kĩlungu kya ĩkũmi? Ngai aũnengeie va? Katika maandĩko. Na pastor ti ũvoyei. Wa, nũla wa connect. No upuzi. Nĩ pastor yo. Si pastor mwenda kũya. Ngai. Apologize. Withdraw. I'm not apologizing. You are not going to apologize. I'm not apologizing. Wasya pastor ũsikatĩte kwani aete kĩlungu kya ĩkũmi kĩkĩwe ta mwĩao nĩ mũkola. Nĩ mwenda kũya. Ndinasya mũkola, nĩ mwenda kũya. Mwenda kũya na mũkola tofauti yĩ nyaũ? Nĩ mwenda kũya. Ah, hapana. Hiyo ni upuzi. Ũkwĩa nĩmitĩte mpaka pastor akasya kwake kũika umwe coin. Nĩkwĩthĩwa, na we ineno kethĩa nĩte kũ make sense, eh? Nũndũ yasya, mũũkĩlya maũndũ ala angĩ mũtu ũkavanda, mauta makalĩsa thooa, maũndũ ala angĩ makalĩsa thooa, lakini mũyũko nĩsinda kana the same, same challenge kanisa mwaĩle ũlĩsya thooa wa nthembo. Nũngelewa? Ĩ nthembo kwĩna wemo. Ndĩkũnaa wĩa wa kũtethya kanisa. Ata wĩva? Kwaka. Na twĩtawa harambee sya kwaka kanisa sya kĩla nthembo ĩyo yaka kanisa. Kwekwĩana. Ndĩthaa ĩyĩana. Ndwamanya. Mũkaumia keana mũyĩtwa. Na nĩkyo wonaa kanisanĩ. Ũithi ta yu we wĩtĩtwe wĩ MC, ũyĩthĩa kũithoow'a ngũkũ, maiũ, iwa, sukuma syĩkĩtwe itatũ, itatũ, kĩwa kĩkatilangwa mpaka yũngo, yũngo. Nĩkwĩthĩwa Maandĩko measya, "Vetha na thaavu tĩthĩĩ, lakini kĩla twĩ nakyo nĩkyo tũũkũnenga." Na nũndũ nĩmũleete nasyo-ĩ, mũkambĩĩa kũthooew'a kĩwa kanisanĩ, ngũkũ, susuma tũtatũ tũtatũ tũtatũ, mboka ĩkatilangwa, maiũ makanyw'a yĩmwe yĩmwe. Maũndũ asu mayĩkwa tũkaumya nthembo ĩla yaĩle na kĩlungu. Yesũ Klĩsto ve vandũ akomendie mũndũ mũka waumĩtye nthembo? Ĩĩ. Kathembo kanini, ĩtha nĩtwonoketũ. Eka tũmete yaĩ ng'otole. Naye mokomendi ala maumĩtye mbingĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Why? Nĩkwĩthĩwa ũsu aĩ mũthĩni. Nthĩnĩ wa level ĩla kĩveti kĩu kyaumĩtye mbesa yĩ ĩũlũ mũno, kyakĩtie kwĩvata. Ĩ makanisa maingĩ maithĩnĩthisye athaithi. Mathĩnĩthya what for? Kũkama athaithi akakamwa, akakamwa akatiwa ate kĩndũ. Ĩĩ, ũkũkamwa elea ũletya nĩkĩ? Athaithi mekalile ila ng'ombe sya Ũkamba kũlea na yĩi. Anĩkyo wona ng'ombe ũkamane, ĩilekelw'a kasaũ, nĩ kanelekye. Yalekele, kawi, mũndũ kaunĩ kasaũ. Kabe yalekya. Kĩveti kĩichangamũka kĩkamene. Ndakaĩte, yĩna kĩlungu kya ĩkũmi ng'ombe thĩsya, alĩ iye sya kasaũ. Na ndomi. Tũkakasa ũtũsya wambe. Ah, ndĩna thĩna mwingĩ mũno. Na at that point, at that point, the finish, athaithi. Letye. Athaithi, letye. Athaithi. At that point, at that point, as the theme of the, as finish, chongo chobo. Athaithi, letye. Athaithi, please. Ah, please, please. At that point, at the finish, at the title of that message, athaithi. Letye. Achilia.